ꞌVa ꞌmá ꞌtáng ꞌmá ꞌsịn ꞌquá ꞌmí ꞌngới, ꞌmá ꞌtáng ꞌnặm đaư. ꞌMí ꞌpi ꞌhặc ới ꞌnọ, ꞌpi chắng ꞌva đé tham hả ꞌnặm. ꞌVắng đớc ꞌmí pả, ꞌva ꞌnọng ới, ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng. ꞌSịn ꞌtẹ đó là ai đang sướng ai đó. Ai ꞌva ꞌnhính à ꞌnhính ới, ꞌmá ꞌtáng ꞌmá đó, hên ꞌná ꞌmí khảu. Ê hả, ꞌmá chảu ꞌva ꞌmá sai. Ê hả, ai ꞌva hên khảu. ꞌSịn ꞌmá chảu đó. Ê hả, ai ꞌva hên đảy ꞌmá hên ꞌquá, ꞌmí ꞌngới, ꞌmá sai, ai ꞌva hên đảy tắc hên ꞌquá ꞌnạ đa. ꞌNọng ꞌngớt ta ꞌhặc đảy đé ꞌnhính ới. Ôi, ꞌmuôn ú đa, ꞌmuôn đo răng ếng ai ꞌnọ. Ôi, ai ơi, ꞌnọng ꞌmá ꞌtáng ꞌnặm ꞌtẹ ꞌchu. ꞌNặm đó, ꞌquá hák tui ꞌnị ꞌva. Khắp chấp phải. ꞌTẹ ꞌnạ hả, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét ta ꞌrạy. Ú sai ꞌpéng ꞌmá ꞌtáng ꞌmá đó. ꞌChu hảư ꞌnạ, ꞌcọ ꞌchu ꞌmí khảu. ꞌSịn đó ai ơi ꞌnọ, ꞌmá ꞌtáng ꞌnặm đó. ꞌCọ báu hên ꞌnặm. Pin bớt ꞌmứa ꞌnớ, song ꞌvạy ai ơi ꞌnọ. ꞌNhính ꞌmá ꞌtáng ꞌmá đó báu hên sửa keng. Tay ꞌtáng ꞌmá căn. ꞌNọng song ꞌvạy ai ꞌhặc ới ta ꞌrạy. Hảư ꞌnhính ới. Ôi, ꞌmuôn ú đa, ꞌmuôn đo răng ếng ai ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌnọng ꞌmá. Đaư đé, báu hên ꞌngựa dú ꞌnặn. ꞌNặm ꞌmá, tứm ta. ꞌNhính ꞌmá cẳng tăng đaư báu hên cái thướn hẳn. Cái tắc ꞌmá ngăn cản. Song đảy ai ơi, ꞌnọng ꞌmá cẳng. Phải ꞌpi sẽ đái song quăng ꞌmá đa nê. ꞌSịn ꞌtẹ đó là ai đang sướng ai đó. ꞌNhính ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi ới. Keng ꞌnọng ꞌdọn hư tam sai. ꞌMá đa nê ai ơi. ꞌChu ꞌnhính a sai chaư ꞌnhính ới. Ôi, ꞌmuôn ế đa, ꞌmuôn đo đang chốm ai đó. ꞌNhính ꞌmá ꞌnạ ai ơi, cẳng. Tốc cẳng. ꞌNhính nhục ꞌmá ꞌtẹ đó, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét ta ꞌrạy ꞌnọng ới hả. Tốc, tốc, tốc. Khắp ꞌmá ꞌtẹ đó. Đon tốc, đon ꞌnhí ꞌnọ, ꞌmá đó ai, hả ꞌcọ, ꞌchí ꞌmá dăm ai đó. ꞌNọng chắng ꞌva bác cái săng ꞌto săng pú cá, cái cử dú ꞌtẹ ꞌmá phường sai. ꞌNọng cá hả đảy, tin ꞌnhá đảy tin cái ꞌmá phường ꞌtẹ ꞌnạ, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét cốn sương đó. Đó ꞌnhính ới. Ôi, ꞌmuôn ú là, ꞌmuôn đo đang chốm ai ꞌnọ. Ôi, ꞌchí ꞌmá dăm ai đó ꞌpi ꞌhặc ới, chảu ta ꞌva pên pák quay. Pá ya, rương tứm sang ching ꞌnhính ꞌcọ ꞌmá, đa nê ai ơi, ꞌnọng bác ꞌmá kin ꞌtẹ, chảu. Cái chắc ꞌtọ kin ꞌnọng. Đaư, song ꞌchoi. ꞌMá ꞌtẹ nẳng ꞌmá chắc kin ꞌnọng. Ích nói ha, tin cái ꞌmá phiêng đa nê, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét kin sương. ꞌNhính ới. Ôi, ꞌmuôn tứm đa, ꞌmuôn tên cơn đé lăng đé ngay ꞌnọ. ꞌSứ hả, ꞌcọ ꞌtẹ nẳng bắn chết, bắn chết. ꞌNhính ꞌcọ pên ꞌmá, ꞌpá ꞌcọ đảy. ꞌMá ꞌtẹ đó, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét phải ꞌmá, pên ꞌmá ꞌtẹ đó, ꞌmá ꞌmướng ngay. ꞌNị đó, ꞌnọng ꞌmướng chắng ꞌva hên đa đảy đu. ꞌTẹ đé, ꞌpi ꞌhặc ꞌkét ta ꞌrạy, ꞌnọng ới hả, ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpi ꞌhặc. Ai hên đa đảy đuông é à. Bắn ấy, đối với nè. Ôi, ꞌchư đó hên đa đảy sương, ꞌpi ꞌhặc ới, ꞌmướng ai đó, ꞌmướng Tràng Têng, sum seng sàng. Phải ꞌpi đé sương đảy ta ꞌnọng đó ai ơi, đuổi con hao na nó. Răng bức sàng, khóa sai mít pá bằng, ôm nó nê nó. Răng mết đó. Ai nó.